ꓚꓱꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓽ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓡꓳꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓟꓴ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓹ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓶꓸ ꓶꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓦ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓲꓹ ꓜꓲ ꓦ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓬ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓶꓸ ꓶꓻ ꓠꓹ ꓝꓲˍ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓽ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓳꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓮꓸ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓗꓳ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓱ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓓꓳꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓽ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓹ ꓔ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓫꓬꓼ ꓶꓹ ꓙꓳ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓶꓹ꓾ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓶꓹ꓾ ꓢ ꓛꓲ ꓢ ꓶꓹ꓾ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓶꓹ꓾ ꓡꓲ ꓶꓹ ꓡꓲ ꓒꓬꓽ꓾ ꓛꓳ ꓛꓲ ꓛꓳ ꓶꓹ꓾ ꓛꓳ ꓶꓹ ꓛꓳ ꓒꓬꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓹ ꓡꓲ ꓶꓹ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓶꓹ ꓗꓴꓸ ꓠꓽ ꓔ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓫꓬꓼ ꓟꓽ ꓚ ꓡꓯ ꓶꓹ ꓟꓽ ꓥ ꓶꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓶꓹ ꓐꓲ ꓐꓬ ꓶꓹ ꓐ ꓡ ꓠ ꓣꓳ ꓶꓹ ꓠꓽ ꓔ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓒꓲꓼ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓹ ꓡꓲ ꓶꓹ ꓠꓲ ꓪꓰ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓛꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓖꓪ ꓢꓪ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓢꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓖꓪ ꓢꓪ ꓟ ꓮ ꓘꓶꓻ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓥ ꓟ ꓥ ꓮ ꓘꓶꓻ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓘꓳ ꓡ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓠꓶ ꓟ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓘꓳ ꓡ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓖꓪ ꓢꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓟꓬ ꓘꓶ ꓪ ꓚ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓪ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓐꓬꓱ ꓓꓽ ꓟ ꓛꓳ ꓐꓱ ꓢꓳ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓛꓳ ꓐꓱ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓶ ꓢ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓽ ꓔ ꓡꓲ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓽ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓹ ꓡꓲ ꓛꓳ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓖꓪ ꓢꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓙ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓓ-ꓪꓵ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓬ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓣꓳ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓴꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ꓿ ꓢꓳ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓪ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓮ ꓢꓳ ꓑ ꓢꓳ ꓗꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓟꓲ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓢ ꓢꓳ ꓙꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓓꓰ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓟꓴ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓙꓱ ꓡꓲ ꓩꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓩꓴ ꓡꓲ ꓙꓱ ꓙꓳˍ ꓥ꓾ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ꓾ ꓔꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓫꓵ꓿ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ꓿ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓟꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓟ ꓢ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓙꓬꓽ ꓢꓯꓼ꓿ ꓙꓬꓽ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓙꓬꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓥ ꓪ꓿ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ꓿ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ꓾ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓫꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓘꓴˍ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓫꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓟ ꓗꓳꓹ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓟꓴ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓓꓽ ꓢ ꓮ ꓔꓲ ꓟꓴ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓮ ꓔꓲ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓳ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓔ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓥꓪ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ꓾ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ꓾ ꓙꓬꓽ ꓢꓯꓼ꓾ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓡꓲ ꓩꓴ ꓡꓲ ꓙꓱ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓗꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓓ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓢꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓥ ꓪ ꓟꓴ ꓠꓹ ꓐ ꓕꓲ ꓔꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓕꓯ ꓔꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓔ ꓙꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓦ꓾ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓦ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓔꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓔꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓥ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓪ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓒ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓟꓴ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓴ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓟ ꓞꓳ ꓓꓽ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓟ ꓞꓳ ꓓꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓳ ꓫꓬ ꓟ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓘꓳ ꓙꓲˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓰ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓰ ꓙꓰˍ ꓟꓳꓻ ꓓꓰ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓡ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓫꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓟ ꓮ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐꓴ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓯꓼ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓙꓰˍ ꓡꓳ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓫꓱꓸ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓛꓬꓻ ꓙꓰ ꓗꓹ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓐꓲ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓟꓲ ꓚꓵ ꓪ ꓝꓲ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓯꓻ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠ ꓔ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓯ ꓗꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓱ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓡꓯꓸ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓢꓷꓸ ꓓꓰ ꓖꓼ ꓠꓴ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓗꓴ ꓠꓴ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓟꓯꓻ ꓦ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓜꓲ ꓠꓴ ꓞꓲꓼ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓗꓴ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓪ꓿